Unn hembrynkyas a'n sordyans. Bys pan termyn berr, ny wrav vy keskelmi an gwari merkyl Bewnans Meriasek, an sordyans 1500 marnas 3 bledhen, ha den jentyl John, Gentleman John, de Rosewarne, dhyworth Rosewarne ogas dhe Gambron yn konteth a Gerrier yn Kernow. An sordyans o tochya an tollow a-dhyworth Myghtern Henry Tudor, dhe allosegi an Sowson dhe vatalyas an Albanas. Ynwedh, onan a'n drogwesyon gwari o gelwys Teudar, yn sur chalenj ewn orth an Myghtern gans an eglos yn Kernow. Ena, yth esa an den John de Rosewarne, onan a'n lies den dalghennys gans an lu sowsnek, mes piw a wrug diank an kreger. An Myghtern a wrug sesya oll aga taklow hag eksilya oll an prisoners. Mes John o an mab sekond dhe'n den jentyl William, ha'n hendi Rosewarne a trigas hwath y'n teylu, drefen bos an lagha primogeniture. Ev o prenys wortiwedh gans laghyas a'n ranndir, mes ny yll ev triga ena, chassys yn-mes dell o ev gans an tarosvan a de Rosewarne. Ny wonn vy py le den jentyl John eth, mes y wreg Ann Aubyn eth ganso. Hag an kynsa a peswar flogh o dinythys yn 1515, termyn hir wosa y dhivroeth. John a wrug merwel yn 1540, hag y wreg yn 1543. Hi yw ynkleudhys yn korflan Camborne.